Sajeroning pamargi sesolahan taksu calonarang duéné kangkat, dumugi astu sida paripurna, rahayu rahajeng sekala kalawan niskala. Malarapan antuk panganjali umat duéné, Om Swastiastu. Kaping ajeng, ring dané ngangganin minakadi kepala dinas duéné, provinsi utawi kota, taler dané jero manggala duéné, sawewidangan jagat Désa Pakraman Sesetan, sané banget kusumayang titiang, taler ring dané jero mangku sareng sami, lanang istri, pamekasnyané jan banggul Ida Batara, ring wewidangan Pura Dalem Suwung Batan Kendal, sané banget kasuciang titiang. Lugrayang, semeton damuh Ida Batara makasami, sané banget tresna asihin titiang. Nemu ring sajeroning dina mapayu becik, iraga sareng sami kawéntenanyané mapumpul ngriki ring ajeng linggih Ida Batara ring wewidangan Pura Dalem Suwung Batan Kendal, wewidangan Désa Pakraman Sesetan duéné. Ritatkala ring sajeroning pamargi sané mangkin puniki, nénten ja tios wantah iraga mapidabdab nglanturang minakadi yasa kertin iraga ngaturang ayah, ritatkala palawatan Ida Batara, sugra pakulun, Ida Batara Ratu Ayu Tangting Mas, taler Ratu Ayu Gantung sampun puput kayun kaodakan. Manut ring sajeroning pamargi satua kasatuayang, taler manut ring sajeroning sastra duéné, ring sajeroning lontar pangrata pembarung. Ritatkala iraga madué unén-unén sané mawasta barong utawi rangda, wajib hukumnya kawéntenanyané pamargi ngepél, ngrereh kayu, ala ayuning duasa, wus sasapunika ngamecikan, ngodak, disampun puput ring sajeroning pamargi sekala, nglantur ring sajeroning pamargi melaspas, pamakuh, ngratep, masilih asih, masupati, ring sajeroning sekala sampun prasida kangkat, ring sajeroning niskala mangda jangkep kurmaning tasak sampun taler kangkat ring sajeroning pamargi ngeréhan utawi masuci, mangda ring sajeroning pamargi sekala kalawan niskala prasida jangkep kurmaning tasak, nglantur kawéntenanyané minakadi pamargi sesolahan calonarang utawi pacalonarangan. Lugrayang titiang purun matur ring Ratu Ida Dané sareng sami, minakta sakadi wau sampun akéh pisan kawedar antuk manggala duéné, antuk lelingsir duéné, indik kawéntenanyané minakadi wewidangan Pura Dalem Suwung Batan Kendal. Niki merupakan sebuah cerminan refleksi utawi satua utawi ketatuan sané wenang, sané patut kita lestarikan, jaga secara baik dan benar. Niki merupakan sebuah salah satu catatan penting bagi iraga, pamekasnyané dané manggala Bapak Kadis, akéh pisan kasayuwaktanyané, kawéntenanyané minakadi geguat sastra lontar. Nah, mangda sampun titiang langkung ring sajeroning pamargi, yéning iraga maos ring sajeroning calonarang, identik iraga berbicara tentang tantra Bhairawa. Tantra itu kekuatan ilmu pengetahuan yang bersifat pengiwa. Bhairawa sesuatu hal yang menyeramkan, Ida Batara Siwa dalam bentuk wujud ugra, yaitu hal yang mengerikan, yang menakutkan. Yéning di Bali, tantra Bhairawa niku tetap lestari, salah satunya dalam sebuah seni pertunjukan pecalonarangan utawi calonarangan. Dalam lontar Darmaning Caruban wénten lawar barak. Artinyané punapi? Sastra geguat tantra Bhairawa punika kari tekek pisan mamargi ring jagat Baliné puniki. Nah, yéning ngaos ring sajeroning tantra Bhairawa terkait dengan calonarang dalam sebuah seni pertunjukan, niki wikan odah-odah. Mangda sampun nak alit-alit katiba antuk sot-sot upadrawa, ayu wéra, aja wéra, tatkala mlajah ring sajeroning sastra pingit, sastra puniki dikemas dalam sebuah seni pertunjukan sané mawasta sesolahan. Solah ngaraning tingkah, tingkah ngaraning laksana, laksana ruwa bineda, iwang kalaning patut, dini iraga nglektek ngraga kénkén kasayuwaktanyané satua sané kabaktayang antuk pragina duéné. Niki sastra majalan niki. Niki wikané nak odah-odah, tan ja mabuaka iraga nyelegodog, muka lontar, maca lontar, wus sapunika dipraktekkan dengan begitu saja tanpa pernah memperhatikan SOP yang benar, nika kabaos sot-sot upadrawa, élingan. Mangda sampun katiba sot-sot upadrawa, sastra lontar-lontar sané pingit punika dikemas dalam sebuah seni pertunjukan, mapan pragina nginut ring sajeroning ketatuaning Siwa Nataraja. Tukang gamel nginutin pamargin lontar Prakempa, sangkané wénten macolék pamor Siwa ngaran, nika tan iraga katiba sot-sot upadrawa. Niki salah satu seni pertunjukan yang sudah sepatutnya kita jaga secara baik dan benar. Elingan. Nah, mangkin yén iraga maosang ring seroning Calonarang, terlepas kapening sané kabaos rwa bhinéda, dualitas yang berbeda menjadi sebuah satu kesatuan. Wénten barong, wénten rangda, wénten satu kesatuan yang barong, barung, bareng-bareng beriringan, sebuah media refleksi cerminan untuk supaya kita selalu bisa menjadi manusia yang lebih baik. Rangda pinaka manifestasi dari Betari Uma Parwati, tedun dados Durga, tedun kadadosnyané buta lan kala. Dalam manifestasi beliau punika memiliki unang ikang dasa nama, wénten Parwati, Uma, Laksmi Durga, Raji Durga, Suksumi Durga, lan setiosnyané. Dalam lokal jenius keyakinan masyarakat Hindu di Bali punika wénten mapeséngan Sugra Pukulun, Ratu Ayu Tanting Mas, Ratu Ayu Sapuh Jagat, Ratu Gedé, Ratu Alit, tur setiosnyané. Kenapa sesuatu hal yang menakutkan, menyeramkan dalam bentuk ugra, mawasta Ratu Ayu, kemudian sing Ratu Aéng parabné? Niki cerminan, nih, yén ka pura da selep layahné, da gamaan buat da delik mata, rangda, buta lan kala yang benar. Sangkaning rangdané wenang patut kasomya, disubané kapasupati, wenang patut asuci laksana ngeréhang, rah, réh, roh. Rah artinyané kekuatan, réh mencari, roh menghadirkan, kekuatan yang sané napi senika, tedunang idéwa, sakti, sidi, wisésa, dharma, ayu, manut sekadi pangapti tetuak para panjak manira, niki élingan. Nika tujuan daripada ngeréh punika asuci laksana. Disampuning jangkep ring seroning pamargi punika, sangkaning wénten Calonarang. Calonarang identik dengan pangliakan, élingan. Liak bisa diartikan linggih ing aksara, liak lenga ing aksara, liak, liak cara pandang, yén cara tiang liak nika sifat. Nyénjéng lah sifat marah, iri hati, dengki, matsarya. Nika kabaos liak, sangkané sing ada nak ngraosin sirah liak, nas liak, ibu bu. Elingan, nika sifat. Kayang jani sing ada ngidang nak ngalih bangkén liak, bangkén balian mara akéh. Elingan. Malih jebos, sira ja madué sifat liak. Ugig ring seroning pamargi niki sampun galang. Ketika manusia memiliki sebuah dua konsep bakti lan apara bakti, bakti tan wénten simbol pura, pelinggih, barong, rangda, banten, tan wénten mapan déwa di déwék. Ketika manusia tidak bisa menjalankan konsep bakti, wénten konsep apara bakti, Tuhan yang diwujudkan dalam bentuk media simbol. Ritatkala pasupati kangkat matakén, seken pasupati Sang Sulinggih sampun ngadeg ring pelawaté, yén sampun yakin, puput, tan wénten napi malih. Tetapi ketika kita tidak yakin, niskalané ngeréhang. Malih matakén, seken di ngeréhang ba tedun, sangkané ngada ajang kontestasi dalam kondisi positif, Calonarang media pembuktian. Saja sing pasupatin sulinggih kuat, saja sing ngeréhang sampun tasak, sané mundut sopir daripada mobil tersebut, pengadeg pukudan ida, seken sampun nunggal baktinné lautan panjak, dini ba media pembuktian. Elingan, sangkané niki bukan sebuah ajang kontestasi yang bersifat negatif. Niki raga mintonin. Ngundang sahananing aneluh, nesti, naranjana ané nglaring sirané ngajugé. Jin, setan, demit, gamang, memedi, anja-anja, bergala, bergali, sahananing ané nglaring sirané ngajugé. Dini tempaté tongosé ajaran Tantra Bhairawa nika diimplementasikan dalam sebuah pertunjukan Calonarang. Elingan. Nah, semeton sareng sami, wau sampun akéh kaodar. Gumi Sesetan pinaka sesaetan, penegul uling kaja keketelot, negul ngemesik sangkan wénten Pura Désa, pura pusat, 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 sangkaning pertiwi ma patung Buddha, kabudan budi betelep tengah gumi Sesetan, gumi tasak. Sugra pukulun Ida Ratu Ayu Tanting Mas, kaputra antuk luwih Ida Betara ring luhuring Dalem Segara, ngamel ring seroning wewidangan jagat iki, niki bukan Betara écék-écék, ampura. Sakit ngalih panglalanté, panangkep balian kemu mai, paling ngalih maluas kemu mai, Betara ring suung matan kenal tan perunggu, nika artiné madua para suud. Nyakup nglima ring Suung Batan Kendal. Élingang. Niki mangkin tiang matur ring semeton sareng sami, ritatkala ring sajeroning taksu sesolahan Calonarang puniki merupakan sebuah refleksi. Dadi iraga sombong, dados iraga merkak, namun tetap dalam tatanan positif etika yang benar. Sira ja malih jebos wikan, banten kawas pangundangné sampun, banten si alulun sétra taler sampun, pangruakné, panyamblehné sampun, mandala genahné sampun, gedang rénténg, sanggah cucuk sampun, yantra simbol sampun, aksara tulisan-tulisan suci taler sampun. Niki muasta Calonarang jangkep. Élingang, ten Calonarang surya siu. Malih bos, semeton sareng sami sané sampun ngwikan ring sajeroning adnyana, ritatkala telep ring sajeroning pamargi pangliakan duéné, élingang. Liak punika adalah sifat. Liak punika lenga ing aksara. Liak punika lingit ing aksara. Dasa bayu, dasa guna, panca tirta, panca geni, karingkes manadi panca, tri, dwi aksara, ang kalawaning ah, ongkara sungsang, ongkara ngadeg. Kija kalapa, yén ugig ya sungsangé majalan. Élingang, liak punika bukan sesuatu hal yang harus ditakuti. Ané miah nika cetik. Pelih ban minum, mati raga. Pelih ban ngajeng, mati raga. Cetik basa kerénné racun, croncong polo. Nggih, utawi setiosnyané bebainan. Nika yang perlu diwaspadai. Liak nika sifat, wénten kode etik ritatkala iraga ngamargiang ring sajeroning pangliakan. Pamahbah titiang ring Ratu Ida Dané sareng sami, malih bos ngawit Calonarang duéné, jantos puput Calonarang duéné, wénten pakudan Ida Batara, tukang pundut. Wénten watangan Ida Batara sané jeneng Dalem Suung Batan Kendal. Wénten panitia duéné. Wénten pemangku duéné. Wénten sekaa gamel duéné utawi damuh pangarep Dalem Suung Batan Kendal. Dados kitané. Masih kerja, sing merupakan jaminan, nggih, yang jamin, yang yakinkan, sedurung puput Ida Batara masolah, budal pesu ring lurung duéné, dados. Yén dot nyingakin sungsang majalan, ngejot pesu ring lurungé. Yén dot nepuk gumi peteng, da majalan lurus, balik sirah, kebit kamen, tolih ring selangkang duéné. Yén tepuk, da malaib. Yén malaib, pasti ulung, sing liak karena ulung, ulian iraga jejeh. Élingang. Nggih, ika atur tiang, dados ampurayang, wantah ring Calonarang yang tujuannya adalah ngruak, nyomia sahananing buta lan kala dados déwa. Riki tempat iraga mabalih sesolahan, media tontonan lan tuntunan, bukan sebuah ajang kontestasi. Iring riki iraga sareng-sareng melajah sebagai sebuah regenerasi budaya, ngajegang, ngelestariang, ané madan bisa dadi kalawaning patut, tetep iraga nginutin sesana. Suksma, pamuputné ngatur, semeton sareng sami sané ngwikan ring sajeroning adnyana, ngawit Calonarang puput rauh ring Sétra Gandamayu, dados ané ngelah sabuk, ané melajah, ané meli, ané ngiwa, ané ugig, élingang. Sané ugig dados ngrauhin pintoran maka sami. Suksma, menawi tuang, tiang lungsur geng rena sinampura. Om Santi, Santi, Santi.